Jangan mati rasa. Kalo ada orang-orang yang deka kotong, yang butuh kotong pung pertolongan, kotong jangan mati rasa. Salam jumpa lagi lewat mimbar UBB GMIT. Ini hari kotong bakatumu dan mau bacarita dari Bapa Manis pung firman barisi. Mari kotong berdoa lebih dulu. Bapa Manis yang bae, kotong minta terima kasih bam-banya karna Bapa Manis tuntun kotong, bawa kotong untuk belajar dari Bapa Manis pung firman. Kotong orang-orang berdosa, kotong orang-orang yang kurang mampu untuk mengerti Bapa Manis pung firman, Bapa Manis pung mau. Karna itu kami minta Bapa Manis kasi kami Roh Barisi, kasi kami hikmat supaya kami tau, kami juga bisa untuk melakukan apa yang Bapa Manis mau dalam kotong pung hidup. Kami su siap dengar Bapa Manis pung firman. Bapa Manis bicara kepada kami semua. Amin. Bapa, mama, sudara-sudara, kotong pung cerita ini hari ame dari Kisah Para Rasul pasal 8 ayat 26 sampe dengan ayat 40. Kotong sama-sama dengar dia pung bunyi pake bahasa Kupang. Ais Tuhan pung ana bua dari sorga suru Filipus bilang, "Ana e, lu barangkat iko jalan pi salatan. Iko itu jalan lama yang dari kota Yerusalem tambus pi negri Gaza." Dengar itu parenta, ju Filipus barangkat memang. Waktu dia ada di itu jalan, ju dia dapa lia satu orang. Dia tu satu orang besar dari negri Etiopia. Dia yang urus Ratu Kandake pung harta dong samua. Dia baru abis iko sambayang di Yerusalem, deng sakarang dia ada pulang pake kareta. Waktu Filipus dapa lia sang dia, dia ada dudu baca di atas itu kareta. Dia ada baca dari Tuhan Allah pung jubir, ba'i Yesaya pung tulisan. Ais Tuhan pung Roh suru sang Filipus ko pi jalan deka-deka deng itu kareta, ko katumu deng itu orang. Waktu dia su deka-deka, ju dia dapa dengar itu orang baca dari ba'i Yesaya pung tulisan. Ju dia tanya bilang, "Bapa, Bapa mangarti apa yang Bapa ada baca tu ko sonde?" Ais itu orang manyao bilang, "Sonde, musti ada orang yang kasi mangarti sang beta dolo, baru beta bisa tau. Mari nae datang ko dudu deng beta di sini." Na, itu tulisan yang dia ada baca pung bunyi bagini, "Dong hela bawa sang dia sama ke orang hela bawa domba ko mau horo. Dia ju jadi sama ke domba ana yang orang gunting dia pung bulu, ma dia sonde batarea apa-apa. Dia sonde buka dia pung mulu, deng sonde manyao satu kata ju. Ais dong hina ame sang dia, dong putus sonde batul dia pung parkara. Itu waktu, dong bunu bekin mati sang dia, padahal dia sonde ada pung sala apa-apa. Andia ko kotong sonde bisa omong sadiki ju soal dia pung turunan." Baca abis bagitu, itu orang besar tanya sang Filipus bilang, "Karmana, ba'i Yesaya ni ada omong kaná deng dia pung diri, ko dia omong kaná deng orang laen?" Ais Filipus ajar kasi ini bapa Tuhan Yesus pung carita bae. Dia mulai dari Yesaya pung tulisan tadi tu, ko kasi tunju jalan iko sang Yesus. Waktu dong ada jalan, itu bapa dapa lia aer di kali. Ais dia potong Filipus pung omong, ko usul bilang, "Bapa, coba lia dolo, te ada aer di situ. Kalo sonde ada kabaratan, na, mari kotong turun ko Bapa sarani sang beta di sini suda." Ais Filipus manyao bilang, "Kalo Pak memang parcaya batul-batul sang Tuhan Yesus, na, neu, sonde ada halangan. Mari kotong turun ko beta sarani sang Pak." Ais dia mangaku bilang, "Beta parcaya batul-batul bilang Yesus tu orang yang Tuhan Allah su tunju memang dari dolu. Dia tu Tuhan Allah pung Ana." Ais itu bapa suru kasi barenti dia pung kareta. Ju dong turun ko maso pi dalam itu aer. Tarus Filipus sarani sang dia di situ. Bagitu dong dua kaluar dari aer, ju Tuhan pung Roh yang Barisi angka bawa sang Filipus ko pi tampa laen. Itu orang besar su sonde dapa lia sang dia lai. Jadi itu pak jalan tarus, deng dia pung hati sanang mau mati. Ma Filipus muncul di satu kampong nama Asotus. Dari situ dia jalan tarus ko kasi tau orang dong soal Yesus pung carita bae. Dia jalan singga-singga di samua kampong sampe di kota Kaisarea. Papa mama, carita ini hari kasi tau botong bilang Bapa Manis pung Roh Barisi kasi katumu Filipus deng satu pak. Itu pak dia sida-sida dari Etiopia. Biasa orang-orang yang kerja kasi Ratu Sri Kande, dong kasi nama sang dong sida-sida. Kotong sama-sama liat di pasal dahulu, kasi tau kotong bilang Filipus baru abis pelayanan di Samaria. Di Samaria, Tuhan buat mujizat talalu hebat. Orang-orang sakit dong sembuh, setan-setan dong kaluar. Ais ada satu bapa tua, dia pung nama Simon. Dia ni orang yang kuat sihir. Tapi Roh Barisi tolong dia sampai dia bertobat dan dia percaya. Samua orang di Samaria dong pung hati babunga-bunga. Abis itu, dong langsung minta Filipus untuk permandian sang dong. Saat dong pung hati babunga-bunga, karna dong su percaya, dong su baptis, takuju malaikat Tuhan datang suru Filipus ko kas tinggal itu Samaria, pi di Gaza. Di ayat 26, kasi tau kotong bilang, itu jalan pi Gaza itu jalan yang sunyi. Itu jalan itu gersang, tandus, kering, karontang. Malaikat suru pi sana ju sonde kasi tau sang Filipus bilang mau pi buat apa, pi katumu sapa. Coba kotong pikir bae-bae. Kalo kena kotong, kira-kira kotong pikir karmana? Kalo kena kotong, kira-kira kotong tarima deng senang hati ko deng mangomel-mangomel? Tantu banya orang akan mangomel. Tagal kasi tinggal ini orang bambanya dong yang baru abis percaya, tagal hanya mau pi di satu orang. Itu satu orang itu dia pung lebe di apa? Apalai itu orang itu, dia bukan orang percaya. Dia orang yang kafir. Bapa Manis pung firman dahulu kasi tau kotong bilang, itu orang itu, itu pa sida-sida dia bukan orang biasa. Dia tu orang yang kaya. Dia itu pejabat besar. Dia tu bendahara yang urus itu kekayaan di negeri Etiopia. Dia bukan orang Yahudi, tapi dia jalan talalu jao pigi di Yerusalem supaya iko sambahyang di sana. Papa mama semua, dari Etiopia pi di Yerusalem tu terlalu jao. Kira-kira dia pung jarak itu 2.600 kilometer. Jadi kalo orang jalan cepat-cepat, dia bisa sampe 3 bulan baru bisa tiba. Tapi kalo jalan pelan-pelan, berarti 6 bulan dulu baru bisa sampe. Su bagitu lai, ini sida-sida sampe di Yerusalem, orang sonde kasi ijin sang dong untuk masuk berdoa di Bapa Manis pung rumah. Dong hanya berdoa dari luar, berdoa dari jao sa. Kenapa son kas ijin sang dong untuk berdoa di dalam Bapa Manis pung rumah? Karna biasa sida-sida itu dong harus dikabiri. Tagal itu hal, ini sida-sida dong sonde bisa masuk untuk berdoa di Bapa Manis pung rumah. Tapi dia son putus asa. Dia talalu rindu untuk berdoa. Dia talalu rindu untuk bakatumu dengan Bapa Manis. Dia abis sambayang di Yerusalem, dia pulang, dia beli bawa Bapa Manis punya firman Tuhan. Tuhan liat ini sida-sida pung hati talalu barisi. Andia Bapa Manis suru dia pu ana bua pi kase tau Filipus, bilang, "Lu pi ko ajar sang dia." Waktu malaikat suru Filipus, sonde kase tau bilang itu sida-sida bagini-bagini. Hanya suru bilang, "Pi iko di Gaza." Ma bagitu Filipus son mangelu. Dia iko itu parenta sa. Di jalan dia bakatumu deng itu sida-sida, dia ada dudu di atas kareta dan dia baca itu firman Tuhan. Dia baca ini firman, dia baca kuat-kuat. Dia baca itu firman dari Yesaya. Filipus dari jao, Filipus su dengar ini sida-sida pung suara. Jadi Filipus deka-deka ko tanya sang dia bilang bagini, "Pa, kira-kira pa mangarti itu firman Tuhan ko sonde?" Dengar bagini ju itu sida-sida ajak sang Filipus bilang, "Na mari nae dolo di atas kareta ko kotong sama-sama. Ajar ame sang beta dolo." Jadi Filipus pake ini kesempatan supaya kasi mangarti sang ini pa sida-sida. Itu pa dia baca dari Yesaya pasal 53. Dia pung bunyi bilang, ada satu orang, dia jadi Bapa pu ana sayang. Ais itu dia hanya satu biji sa. Ma dia mau ko mati di kayu salib, tagal bayar kotong manusia pung dosa. Waktu pukul sang dia, siksa sang dia, olok sang dia, dia sonde barontak. Dia sonde mulu banya-banya. Su bagitu, sonde ada satu orang jua yang bela sang dia. Ada orang yang inga dia ma hanya lia dari jao sa. Ma dia kasi dia pung hati, dia pung diri barisi-barisi, sampe dia mati di kayu salib. Dia mati, tapi hari ketiga dia hidup. Abis itu dia nampakkan dia pung diri, dia nae kambali pi sorga. Ini firman yang Filipus ajar buat ini sida-sida pung hati jato. Dia tanya Filipus bagini, "Ini carita kira-kira omong tentang Nabi Yesaya pung hidup ko tentang sapa pung hidup?" Filipus pake ini kesempatan ko kas tau sang ini sida-sida. Bilang, "Ini carita tentang Yesus pung hidup. Tuhan Yesus tu Bapa Manis dari sorga pung ana sayang. Dia rela mati untuk kotong samua. Dan dia pung kuasa talalu besar." Begitu Filipus abis kasi mangarti sang dia, dia langsung parcaya. Dia mangaku, "Tuhan Yesus pung kuasa talalu hebat." Abis itu, itu sida-sida dia minta bilang, "Bisa permandian beta ko? Tagal beta ni orang berdosa. Beta ni bukan orang Yahudi. Beta ni son layak. Mana beta kabiri lai." Filipus jawab sang dia, "Kalo pa percaya dengan hati barisi, pa bertobat, dan pa mau iko Bapa Manis pung parenta, talalu bisa." Deng bagitu Roh Barisi kasi kuat ini sida-sida pung hati, ko dia mulai parcaya batul-batul sang Bapa Manis. Ais itu dia jalan katumu aer, dia minta barenti dan turun dari itu kereta, minta baptis di itu kolam. Bapa mama samua, kotong liat ini carita ke agak aneh. Tadi di Samaria, bagitu Filipus abis buat mujizat, Roh Barisi langsung tuntun untuk Filipus pigi di Gaza. Sekarang abis baptis ini sida-sida, Roh bawa Filipus lagi untuk pergi ke Asdod. Abis dia jalan dari Asdod, dia dari satu tempat pi tempat yang lain untuk bawa kabar baik tentang Yesus. Dia sampe di Kaisarea juga. Roh Barisi su bawa Filipus jalan lai. Su kasi tinggal buang ini sida-sida. Sampe-sampe ini sida-sida son bisa minta ame tarima kasi. Karna takuju Filipus su hilang. Bagitu ju Filipus son mara karna ini orang son tau tarima kasi. Ini sida-sida son tau tarima kasi. Dia son komentar bagitu. Dia son mara bagitu. Dia jalan layani dengan hati barisi dan hati senang. Dari ini cerita firman Tuhan, kotong balajar. Kotong balajar untuk kotong pung hidup dan kotong pung pelayanan. Hal pertama yang botong balajar dari ini firman Tuhan, mari botong jadi murid yang selalu minta supaya botong pung hidup dan botong pung karja dipimpin oleh Roh Barisi. Kotong jangan sekali-kali pake kotong pung mau sa. Kotong anggap kotong pung diri su talalu tau, su talalu hebat. Kotong anggap orang laen itu kotong sonde parlu. Tapi ini hari firman Tuhan ajar kotong bahwa kotong selalu harus perlu Roh Barisi. Karna Roh Barisi akan tolong kotong lewat orang-orang yang ada di sekitar kotong. Hal kedua yang kotong balajar dari ini firman Tuhan, mari kotong jadi hamba dan murid yang setia. Murid yang melayani dengan hati yang barisi. Walaupun kadang-kadang mungkin kotong susah, tapi kadang-kadang ju botong senang. Kadang-kadang kotong lewat jalan yang rame, tapi juga kadang-kadang jalan yang sunyi. Jangan kotong hanya mau layani di tempat-tempat yang bae. Jangan kotong hanya mau pili muka di orang-orang yang bae. Ini hari botong balajar dari Filipus, dia kasi tinggal orang banyak hanya untuk pi cari satu orang. Kotong melayani bae-bae deng hati barisi, sonde pili muka, Tuhan berkati dan kasi kotong buah-buah pelayanan yang bae. Kotong juga balajar dari Bapa Manis pung firman. Kotong balajar supaya jangan mati rasa. Kalo ada orang-orang yang deka kotong, yang butuh kotong pung pertolongan, kotong jangan mati rasa. Kotong buka hati. Kotong tolong dong. Tuhan pasti akan berkati kotong semua. Amin. Bapa mama semua, mari kotong sambayang. Bapa Manis di sorga, kotong minta tarima kasi banyak. Ini hari Bapa Manis pung firman ajar kotong semua, supaya saat kotong melayani, kotong melayani dengan hati yang barisi. Kotong melayani sonde dengan kotong pung mau sendiri-sendiri. Tapi kotong selalu minta Roh Barisi tolong kotong. Kotong selalu minta tolong Tuhan bantu kotong. Ini hari kotong juga balajar dari Bapa Manis pung firman, supaya kotong sonde menjadi orang yang sombong, sonde menjadi orang yang pili-pili muka, tapi botong selalu mau jadi murid, selalu menjadi hamba yang setia. Setia di saat sunyi ataupun ramai, di saat senang ataupun susah, di saat kuat maupun juga terbatas. Tuhan tolong supaya ini firman menjadi pelita, menjadi kekuatan untuk botong pung hidup tiap-tiap hari. Dalam nama Tuhan Yesus, kotong berdoa dan mengucap syukur. Amin.